ၼွင်ႉၼွင်ႉၶဝ် ၵေႃႉလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ တီႈမီးမၢႆၾူင်းဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်လွင်ႈၶွင်တၢင်းယုမ်ႇတူဝ်ၽႂ်တူဝ်မၼ်း ယုမ်ႇၵေႃႈလႆႈ ယုမ်ႇၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵေႃႉလႂ်လႄႈမီးမၢႆၾူင်းဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ၸၢမ်းၸဵၼ်ႇၸႃးတူၺ်း ၸွင်ႇမၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းတီႈဢၼ်မီးမၢႆလဵၵ်ႈတူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ သၢမ်တူဝ်တၢင်းၼႃႈ ႁဝ်းတေဢမ်ႇလၢတ်ႈပႃးၼႃႈၼွင်ႉၼႃႈ ႁဝ်းတေလၢတ်ႈဢဝ်တူဝ်ထီႉသီႇၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ တူဝ်ထီႉသီႇၵႂႃႇတၢင်းလင်ႁႂ်ႈၼႆၵႂႃႇ ၵႃႈၽၢႆႇၶႂႃမိုဝ်းၼေႃႈ။ သၢမ်တူဝ်တၢင်းၼႃႈ ပႃးၼႃႈၼွင်ႉၼႃႈ။ ၵူၼ်းတီႈမီး 22 ယူႇၼႂ်းမိုဝ်းထိုဝ်ၼေႃႈ ၸပ်းၵၼ်တင်း ယူႇတီႈတၢင်းလႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉၶႃႈ 22 တၢင်းၼႃႈႁႃႉ ယူႇၶိုင်ႈၵၢင်ႁႃႉ ယူႇတၢင်းႁူဝ်ႁႃႉၵေႃႈယဝ်ႉၶႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်း မၢႆထိုင်ဝႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်လီဝႃႈ ၸႂ်ဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇဝႃႈ မီးမဵတ်ႉတႃႇ ႁၵ်ႉၵၢၼ်ၸွႆႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းမိူၼ်ၸဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်လီ ၸႂ်မႅတ်ႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူၵ်ႈၸွႆႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈ မဵဝ်းမဵဝ်းၶႃႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းတၢင်းလူႇတၢင်းတၢၼ်း ၸိူၵ်ႈၵႂႃႇၸွႆႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈ မီးၸႂ်မဵတ်ႉတႃႇၵရုၼႃႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉ လွင်ႈတီႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈၸႂ်ဢူၼ်ႈၸႂ်ဢွၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ်ၼႆၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမီးၼမ်ၼႃႇပူၼ်ႉတီႈၵေႃႈဢမ်ႇလီၶႃႈၼေႃႈ လွင်ႈၼႆႉၼႆၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉလွင်ႈထႅင်ႈမဵဝ်းဝႃႈ ပေႃးဝႃႈ ပိူၼ်ႈမႃး ပိူၼ်ႈမီးငိုၼ်း ပိူၼ်ႈယွၼ်းႁိမ်ငိုၼ်းၵေႃႈ ပၼ်ပိူၼ်ႈႁိမ်ငိုၼ်းၼႆၵေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ၼႆႉပဵၼ်တူဝ်ယၢင်ႇတီႈဢမ်ႇလီၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ဢူၼ်ႈၸႂ်ဢွၼ်ႇၼႃႇပူၼ်ႉတီႈၼႆႉ ဢၼ်တီႈပၼ်ပိူၼ်ႈႁိမ်ငိုၼ်းႁိုဝ် ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၼႆႉဢမ်ႇလီဢႃႇမႃႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၶႃႈ ၵူၼ်းတီႈမီး 22 ယူႇၼႂ်းမၢႆၾူင်းၶွင်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ တေလႆႈသတိလီလီၼႃႇၼွင်ႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၽႂ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ဢူၼ်ႈၸႂ်ဢွၼ်ႇၼႃႇပူၼ်ႉတီႈႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ တေလႆႈသတိဝႆႉလီလီ။ ႁဝ်းတေၸွႆႈလိူဝ်သင်ပိူၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတူၺ်းလီလီၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈဝႃႈ ယင်းၵေႃႈၸွႆႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈသဵင်ႈမူတ်းတေႃႇ ႁိုဝ် ႁမ်ႉဝူၼ်ႉၶိုၼ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇလႄႈ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇပေႃးဝၢင်းပေႃးဝၢင်းလႂ်ၵေႃႈ ႁမ်ႉပေႃးလႆႈတၢင်းတူၵ်းလွင်ႈတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈဝူၼ်ႉထိုင်တူဝ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ။ မိူၼ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈတေၸွႆႈပိူၼ်ႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈတူၺ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇလီလီ ၵမ်းၵူင်မႃးယၢပ်ႇမိူဝ်းၶိုၼ်းၼေႃႈ ၵႂၢမ်းၶေႃႈၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၵႂၢမ်းၶေႃႈၼၼ်ႉၼေႃႈ။ မၢႆလဵၵ်ႈ 22 ၼႆႉၼႃႇၼွင်ႉၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်ထၢတ်ႈၼမ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းထၢတ်ႈၼမ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ယဵၼ်ၸႂ်ယၢဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမိူၼ်ၸိူင်ႉပဵၼ်ၽူႈယိင်းၼႆႉ ၸႂ်ႉလႆႈယူႇၶႃႈ တေပဵၼ်ၵူၼ်းလၢတ်ႈၵႂၢမ်းဝၢၼ် ၵႂၢမ်းဢူၼ်ႈ ၵႂၢမ်းဢွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈ ၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ တေလႆႈသတိလွင်ႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈပိူၼ်ႈမႃးပေႉၵိၼ်ၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႂ်လီၼႃႇပူၼ်ႉတီႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈပိူၼ်ႈမႃးပေႉၵိၼ်ၼႆႉ တေလႆႈသတိလွင်ႈၼၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ထၢမ်ဝႃႈပဵၼ်ဢၼ်လီႁႃႉ ဢၼ်လီယူႇၶႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၽူႈယိင်းၵေႃႉလႂ်တီႈဢမ်ႇမေႃဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇသႂ်ႇပိူၼ်ႈၼေႃႈ ပဵၼ်ၽူႈယိင်းၵေႃႉတီႈမေႃႁူဝ်ၶႅင်သႂ်ႇပိူၼ်ႈ ဢသမ်ႇၼႃႇ ၸိူင်ႉၼႆ ပၼ်ၸႂ်ႉပိူဝ်ႇၼႆႉ မၼ်းတေယဵၼ်းပဵၼ်ထႅင်ႈၵေႃႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၵူၼ်းဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး တေပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်လီၸႂ်ဝၢၼ်ၶိုၼ်ႈမႃး ၶဝ်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေလႆႈဢၼ်သတိၵေႃႈ ႁႂ်ႈယႃႇပေထွမ်ႇၵႂၢမ်းပိူၼ်ႈၼႃႇပူၼ်ႉတီႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ဢူၼ်ႈၸႂ်ဢွၼ်ႇၼႃႇပူၼ်ႉတီႈၵေႃႈ ႁဝ်းမၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ်ၵေႃႈ ၺႃးပိူၼ်ႈပႅတ်ႉလႆႈၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ၽူႈၸၢႆးၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးပဵၼ်ၽူႈၸၢႆးၼႆႉ ဢမ်ႇလီၸႂ်ႉၶႃႈ ႁၢမ်ႈၸႂ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၸႂ်ႉပိူဝ်ႇၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ဢူၼ်ႈၸႂ်ဢွၼ်ႇၵႂႃႇပႅတ်ႈႁႂ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းသွင်ၸိတ်ႉသွင်ၸႂ် တေဢဝ်ႁၢင်ႈတႄႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈႁႄႉၼႆ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေႁဵတ်းၵၢၼ်ယႂ်ႇၵၢၼ်လူင်လႆႈၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ၽူႈၸၢႆးမၼ်း ပေႃးၸႂ်ႉၼႆႉ မၼ်းပေႃးလီ ပေႃးၶႅမ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼွင်ႉၼွင်ႉၶဝ်ၵေႃႈလႆႈ ပီႈပီႈၶဝ်ၵေႃႈလႆႈ တီႈဢၼ်ပဵၼ်ၽူႈၸၢႆးလႄႈ ၸႂ်ႉပိူဝ်ႇၼႆႉၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈမၼ်းပဵၼ်ယူႇၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပဵၼ်ၼႆၵေႃႈ ၵႂႃႇႁႃပိူဝ်ႇတၢင်ႇဢၼ်မႃးသႂ်ႇၼေႃႈ။ မိူၼ်ႁိုဝ်တီႈမၼ်းမီး 89 ႁိုဝ် 98 သႂ်ႇလေႃးႁႂ်ႈၼႆၶႃႈ။ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ တီႈဢၼ်လၢတ်ႈမႃး တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ဝႃႈႁင်းၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႉၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႃႇၼွင်ႉၼႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႃႇ ဢမ်ႇလႆႈဝႃႈႁင်းၽႂ်လႃႇၼႃႇ။ ႁႂ်ႈထွမ်ႇတူၺ်းလီလီၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၼွင်ႉၵေႃႈပဵၼ်ၽူႈၸၢႆးလႄႈ ၸႂ်ႉပိူဝ်ႇၼႆႉၼႆၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ဢူဝ်ႈ ၸႂ်ႈတႄႉၼႆၵေႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ဢူၼ်ႈၸႂ်ဢွၼ်ႇတႄႉၼႆၼႆႉ ပေႃးၵဝ်ၸႂ်ဢွၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းလီၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈမႃးၵႄႈၶႆၼႃႇၼေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼေႃႈ။ မိူၼ်ဝႃႈပဵၼ်ၵၢၼ်သတိ သတိဝႆႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈပႅတ်ႈၵမ်းလဵဝ်ၼႆၵေႃႈ ပေႃးပဵၼ်လႆႈၵေႃႈ ပေႃးပဵၼ်ၽူႈၸၢႆးၵေႃႈ ႁႂ်ႈပႅတ်ႈႁႄႉ ဢေႃႈၶႃႈ။